Chayshi ishkay waksa wamrakuna, pani turi, huk ollqu, huk warmi kayänaq. Chaykunapitash huk wasinta rikarnin aywayänaq saptakullananpaq. Chay wasintraw taaranaq huk warmi, chay warmiqa kanaq achike. Achikeqa wamrakunata mikun. Chaynash achikeqa punkuta wiyarnin aywashqa kichariptinnish wamrakunata nirqan: "¿Imataq kaytraw munayanki?" Wamrakunash niyarqan: "Mikuytam ashiyä, tiyay." Chaynash achikeqa rikarnin ishkay wamrakunata ayllurqun wasinpa. Wamrapa panintash nirqan: "Kay canastawan ayway apamuy yakunchik arunapaq." Chaynash wamraqa canastawan aywashqa. Yakuqa aywakushqa kaypa wakpa canastawan. Chaynash wamraqa kutirqan achikeman. Chariptin achikeman nishqa: "Tiya, manam yakuqa charintsu." Chaynash achikeqa nirqan: "Qilla karmi mana apamurqunkitsu. Kananmi ishkayki puñuyanki mallaq." Chaynash achikeqa wamrapa turinta uqllanaq, paytanash haqman puñuchinaq. Chaynash paqasna wamraqa turinta wiyanaq: "Achachaw, achachaw", nirnin. Chaynash wamraqa sharirkur nirqan: "Tiya, ¿imanantaq turiya?" Chaynash achikeqa nirqan: "Mana imatapis ñuqaqa rurayätsu. Shaprata quptinmi waqakun qillaqa." Chaynash patsa warariptinshi wamraqa turinta ashinaq, mana tariptinshi achiketa ninaq: "Tiya, ¿maytrawtaq turiya?" Achikeqa nirqan: "Turiykiqa aywakushqa yanta ashiqmi, mana qamnaw qillatsu." Chaynash achikeqa nirqan wamrata: "Aywä apamushaq yakunchik, kay mankata waykanki, ama kichariptiyki. Kichariptiykiqa ruqurishqaykim." Chaynash achikeqa aywakushqa. Wamraqa kikinllatraw nirqan: "¿Imataq kay mankatraw allaapa puwan?" Mana shunqunshi nirqantsu. Chaynash mankata kicharirqan. Kichariptinshi turinqa puwakuykanaq. Chaynash wamraqa turinta hurqurir aywakunaq. Huk pampaman chariptinshi waqar taytanchikman mañakunaq. Taytanchikqa wiyarshi huk waskata hitamurqan. Chaynash wamraqa lluqariptinshi achikeqa kutinaq wasinta. Mana imatapis tariptinshi mankatraw achikeqa aywakushqa qatirnin wamrakunata. Paypis chariptinshi pampaman taytanchikman mañakunaq. Taytanchikqa wiyarninshi huk waskata ishkay ukushkunawan hitarkamurqa. Chaynash achikeqa lluqariptinnash ishkay ukushkunaqa kupchukuykaayänaq waskata. Achikeqa ninaq: "¿Kupchukuykaayankitsum, aw?" "Manam, tiya. Mamaniypa rupa tantanmi kupchukuykaayan." Chaynash waskaqa kupchuriptinshi achikeqa hiqarkamunaq. Chaynash achikeqa hiqarkamunaq huk hatun rumiman. Chaymi hirkakunatraw parlashqa yatrapaakun achikepa yawarnin ramakashqa karnin. Paylla.